Ma-iq arlawq. Aqyuif nyir iqnan, hawjeq Jarlif-anr anr-eu garkawv tiqkawv-anr ghoe-awr nae ghaq yur-eu laer laeqhmq naeq lar-iq arlawq. Garkawv hawmq nar, Bawrtsanq-anr sanqbof deuvma 12, deuvya 1-anr nae 16-anr anr-eu garkawv-aq, garkawv hawmq yawnymr nymr laer ja-awr nae bi narhaq nya nga arlawq. Garkawv hawmq nar aqgeu jeq garkawv nga laer nar, smq maernmr-euq garkawv-aq, Mirliyaq, Aqloq, hawr-eu Morseq, heu smr ghaq aqyawf ha maernmr pyeuf-aq tiqma tiqda za. Garkawv hawmq nar, Morseq Irjirtuv-euq mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq sheuqdov lef dzeur-awr, aqyawfmaf Bawrtsanq-anr can aryamq khoer lafkhoer pyeuflar-euq garkawv-aq. Tiqnan keuvlar ngae, Morseq-euq aqyuif Mirliyaq laer kur-aq, Morseq-anr lafnoer toeq nae aer-aq, Morseq-or, nawr beuq Miqyaer-euq dawq-eu maeqnan maqcan tae ni mrbanq gar dur nga-iq. Aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Morseq aqyawf miqzaq shir-awr nae miqzaq sheuqpar. Miqzaq sheuqpar-euq khoer-aq, yawqjeq yawq-eu tsawrjeuq-anr sheuq-aq. Nar khoermirnae, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer nar, yawqjeq yawq-eu tsawrjeuq-anr taqsheuq danqdzaq laer aertaq-euq mirnae, aqyawf-eu aryuif Morseq-anr lafnoer toeq naeq le-aq. Nar aqyawf aryuif taef maqngeur, Aqloq, nyiq maernmr lof arlawq, aqyawf aqnyir ghaq-anr Morseq-anr lafnoer toeq-awr nae daeq-aq. Nar, jaja par ja-euq nar, iqnan aqyuif bigeuf Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr aqyuif geuf nae bisheuq ghae-eu teu nawq-anr taef yuf ma laf teu, ngaq ha-anr maqyuf ma laf. Miqyaer nawq-anr taef dawq ngaeqcawq-a laf. Ngaq ha nae dawq maqngaeqcawq naeqlaf laf teu Miqyaer teu. Dawq heulof ja ja-aer jawr-eu aryamq khoer-euq lafkhoer, Miqyaer yagaq-awr, Miqyaer aqha smq maernmr-anr kur-euq mae nar, nawmaf smr ghaq lof ngar jawrgar lavsher laer kur-eu dawq yagaq-euq mae, aqha smr ghaq lof. Miqyaer jawrgar lar-eu laer aer-eu khoer-aq, arhu ba nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq teu aqyawfmaf garma can aryamq mirnae lawr lawr, nymr jeq nymr pawr pawr aryamq mirnae, Miqyaer-euq jawrduq khoer uqduq tanqnymr heulof-aer iqnan aqdui ha tsov jaer tsov zif taq-awr nae tov maqjav nya. Nar khoermirnae, saqpar saeqghawv, aqyawf pov aqyawf, aqyawf gar aqyawf, aqyawf ha jawrnaq muir ngae khoer, Miqyaer-euq jawrduq laer saqpar saeqghawv aqyawf ha jeq te lawr. Nar irtu, Miqyaer aqha smr ghaq-anr saqpar saeqghawv-anr kur jir-aq. Nar, Miqyaer Mirliyaq hawr Aqloq-anr aernaeq-euq mae. Iqnan ngaq-euq gharduq bingaeq dan-eu, ngaq-euq gharduq gar bimr-eu teu-aq, ngar tsawrtsaq tsov tsov-aer tser le laer aernaeq. Hangeur-eu har ghaq ngaq-euq gar mrmawf-eu mirnae mrlar nya maqngeur-a de. Ngaq nae tsaq maqtsov, ngaq nae maqkur-eu tsawrhaq ngaq-euq gar maqmr lar nya. Nar, aryamq heu lafkhoer Mirliyaq hawr-eu Aqloq, Morseq-eu ardov hawr Morseq aqyuif nar, yawjuq puiv puiv-aer cawq guv-ir-aq nar, Miqyaer nuima paerlar-aq laer aertaq. Aqjeq mirnae laer nar, aqnyaf maernmr, Morseq-eu maernmr heu nyiq ghaq huiqmawf manrmawf-eu maqngeur nar, Morseq-anr myavnav-eu nuima anr-awr nae puiq-awr muir-eu nuima anr-eu gar Miqyaer siq-euq mirnae, nar Miqyaer nuima paerlar-awr nae, saqpar saeqghawv-ir tu nae dov-ir-aq nar Miqyaer, khoertu maqjawr ni pyeuf-ir-euq nar, tiqpov taef-euq Mirliyaq, Morseq-eu aryuif nyawq narlar-euq mae laer aertaq. Mawrdo pyurdeuq ni pyeuf-ir-euq mae. Aqloq par guv saef-a nar, Morseq-eu ardov Aqloq jir ni par guv saef-a, ngaq jir ni keuvlar ghae jeq, ngaq jir ni nyawqlar ghae jeq, ngaq teughaq laer. Nar, Aqloq Morseq-anr dawq ngaeqcawq-ir-euq mae. Morseq-or, nganyaf-euq maernmr-eu gharduq iqbax sharpyaeq naeq-a sher laer tanqshar-ir-aq. Miqyaer nae dawq bingaeqcawq-eu Morseq nae, nar, Morseq Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-euq mae. Aqnyaf-euq aqyawf-euq ardov hawr aqyawf-euq aryuif-eu iqbax sharpyaeq gharduq, nar, Miqyaer Morseq-anr laer aer nar, Irsaqleqlav-euq zanr jav mae lawr laer nae, yawqha-euq zaqmiq-anr, yawqha aqda nae duq dawq-awr jeq duqkhaq khaqlaef-awr nae, 7 nan yalan jeq jav mae lawr laer arlawq. Gar nae nar, Morseq aryuif nyawq navlar-euq mirnae, Irsaqleqlav-euq ghawqnaq naqduq khoertuv canq khoer-awr jeq jawr-eu jawrduq khoertuv maqjawr nya-a jeq nyawq navlar-euq teu nar lawr. Aqyawf tiq ghaq taef yawdov dov laer-eu bartuv puq dzer sheuqdov ir-awr nae, 7 nan yalan ir-aq yawq, 7 nan yajawr ir-aq, 7 nan jawr byan-awr nae hawr-eu taef-aer, awrlawr yawqha-euq pu yawqha-euq jawrduq-anr ghoflar-awr nae, puzaq deuq yaq deuq nae jawrkeuq nya lar. Khoermirnae, Mirliryaq-anr awrlawr, aqyawf ha nae laeqhmq taq-euq pu dzer khoertuv sheuqdov ir-awr nae, sifnan bi lan ir-aq, sifnan bi jawr ir-aq. Heugar nae nar awrlawr, Irsaqleqlav tsawrjeuq aqyawfmaf aryamq heu lafkhoer lawr, Kaqnav-eu mirtsaq-anr leluf-eu garma mirnae, Mirliryaq aqyawf Miqyaer-anr mrbanq-eu jeq jav-eu mirnae awrlawr, sifnan lan aryamq khoer lafkhoer aqyawfmaf garma maqcan nyani, nymr paw paw khoer garma maqcan ni, sifnan parya naq-euq mae laer taq jav-ir lafkhoer. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha garkawv hmq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurkar-eu awrlawr, garkawv hmq-anr laer doeni haw-anr nae garkawv uqdzan haeq laer taq-iq awrlawr, ngar maeqnan aer cawq siq. Sheuqghae-eu ghaq-anr myavnav-eu nuima aer sher. Tiqpov siq, sheuqghae-eu ghaq-anr myavnav-eu nuima. Taq-iq pawnae, หัวใจที่อิจฉาต่อผู้นำ laer nga. Haeqgar uqduq, myavnav-eu laer aer-eu teu hmq awrlawr, aqjox-eu gar myavnav-eu laer aer-eu nga laer pov, hawjeq povtser haw-iq nga awrlawr. Haeqnymr-aq garkawv lof-aer teu povtser yaw awr laf-a yawqnya, hawjeq sanqbof gui nya-eu deuq siqnya mae awrlawr. Aqdui ha Google bae le-awr nae ความอิจฉาแปลว่าอะไร laer pi meuq nar awrlawr, myavnav-eu teu aqjeq laer aer mawf-a laer awrlawr, aqdui ha Google bae laer bof-awr nae narhaq yawq nar aqyawfmaf aerkhof laf-eu mae awrlawr. Arhu baq nar-eu gar heu maqjav laer ngae, ngamaf sanqbof jawr ngae lawr, พจนานุกรม laer deuq-anr hawjeq jav, pardmq turjawq ni awrlawr. Ghoer teu ya povtser-a nar aerkhawf ni nymr-aq, khoer teu maqloq ni awrlawr, aqdui ha teu lavsav nae povtser nya-eu mae. Myavnav-eu laer teu aqjeq mae aer keuv mawf-eu nga laer nar, haeq laer ngar arjeq dawqtsuif nya awrlawr. Myavnav-eu nar, aqcawq aqdui-euq tav-aer yawmuiq jeq za-euq nar nuikhanr maqshir-eu, nuima maqshar-eu, aqyawf lof-aer pyeuf mawf-eu, aqyawf lof-aer mrcae cae mawf-eu, aqyawf lof-aer daef cae cae mawf-eu, maqngeur nar, tiqjeq dzaq-anr paq-aer nar awrlawr, aqdui-euq tav-aer daef dzaeq taq-euq khoerghaq tsawrmyanr bicawv ni, aqdui ha lavcoeq-eu, aqdui ha mr-eu, haeqgar uqduq myavnav-eu laer kur nga awrlawr. Nar teu, aqjeq-anr nae pyeuflar-euq nga laer nar awrlawr, aqjeq-anr nae pyeuflar-euq nga laer nar, aqtaq-aer pawnar laer taq เกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น Aqdui-euq mawrdo, aqdui-euq tav-aer daef dzaeq taq-euq, daef muiq taq-euq, aqdui tav-aer daefnya taq-euq khoerghaq nae ciqcaev-eu jeq jav-eu mirnae pyeuflar-eu jeq, myavnav-eu teu lawr lawr. Nar, aqdui ha-eu tav-aer daef dzaeq taq-euq ghaq nae ciqcaev-eu mirnae lawr. Nuikhanr maqshir-eu myavnav-eu jeq nuima teu siq dovlar-eu nga laer aer nga. Nar, aerkhawf nae iqnyir de, garkawv hmq nar lawr, myavnav-eu teu hmq nar, haeq laer aertaq, เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ แต่หลายคนไม่ยอมรับว่าตนเองกำลังรู้สึกอิจฉา Myavnav-eu teu nar lawr-iq, aqdui ha-euq iqbax-euq aryoeq teu hmq awrlawr, aqdamq khoer bax-euq zir-anr nae iqbax yoeq, iqbax-euq lafkhoer coq-ir taq mirnae, myavnav-eu teu hmq-aq, yawqghaq navluf-eu daefzir, yawqghaq navluf-eu nuima-anr javluf mae jer. Myavnav-eu teu hmq nar lawr lawr. Aer teu ngeur gar dui mir-aq deuq, ngeur mir-a awrlawr. Myav maqnav haw-aq shawr-aq jawr-iq nyir-iq nar dui ha. Aqlaf ceuq dir naeq-aq sher. Tiqghaq maqjawr nga awrlawr. Aer nawmaf jir ngaq nae mq beugar nga ma-iq. Myavnav-eu teu-aq yawqghaq navluf-eu nuima-euq lafkhoer anrluf mae. ความอิจฉาเนี่ยนะ เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่ทุกคนต้องมีเรื่องของความอิจฉา Yawjeq majeq jav ngae, arlawr, aqcawq nymr yawshuif tsov nar, a ngar jir nymr yawshuif tsov mawf nya teu-aq, haeq teu, tiqjeq dzaq-eu nar, myavnav-eu nuima maeq jir teu. Tiqpov tiqnav arlawr, ngar nar, aqjeq nga, กีตาร์ teu nuighaq-eu mirnae, aqcawq กีตาร์ yawmuiq baf-awr nae can-eu nar, arlawr, ngaq jir ni zaq mawf-eu laer laer teu laer-euq myavnav nya teu. Awq, tiqghaq tiqjeq dzaq-anr myavnav-eu maqdur le-a. Aerkhawf ni myavnav-eu teu-aq, myavnav-eu laer kur-eu taef mae. Aqjox lof par ghae lawq-awr, aqmeq maqyawf nyir-or. Nar myavnav-eu teu yawmuiq yawdoer jav-eu jeq, ความอิจฉาเนี่ย มีทั้งดีและไม่ดี maqmuiq-eu jeq terja ma-awr lawq. Maqmuiq-eu jeq nar, myavnav-eu teu-aq lawq, aqdui-euq taef-aer daefdzaeq taq-euq khoerghaq-anr myavnav-eu teu, myavnav-eu taef-aer maqngeur, puiq-awr muir-eu nuima anrlar-awr nae, aqyawf bi coq-ir-eu ghaqduq aqdui ha gar par mr-eu, tiqghaq nav-eu daefzir lafkhoer lof par jav-eu. ก็คือ เมื่อเกิดความอิจฉา แล้วอยากจะทำร้ายเขา อยากจะทำลายเขา อันนี้คือความอิจฉาแบบที่หนึ่ง แบบอย่างที่ไม่ดี Nyiq jeq tiqjeq nar, myavnav-eu teu yawmuiq jir dzaq-anr, myavnav-eu yawmuiq jir par jav laf laer, tiqghaq nav lof-aer aqjeq narhaq-eu ghaq jawr taef-a lawq. Aqjox-aer gar aer-eu la laer nar, myavnav-eu yawmuiq jir dzaq-anr de, laer, awrlawq, khoerghaq-anr lavcoeq-eu lavcawv-eu jeq-aer maqjav ni, ngar jir ni tiqnan teughaq jeq-aer daefnya larni, teughaq jeq-aer mrnya larni, teughaq jeq-aer jav larni, ngar jir ni ngar ghawr deur-awr, yawdoer nar khawf navmaqtser par bym dzaeq lar, maqmr nya nar khawf navmaqtser mrnya larni, ngar ya laejae nga laer, yawqhar yawqha ghaq bif-awr nae, yawqhar yawqha daeqdav-eu myavnav-eu jeq laer par jav jeq nar, aqmeq maqyawf nyir-or. Nar iqnan nawr sharnoeq sher, nawq-eu nuima-anr myavnav-eu aqgeu jeq jav nya. Aqcawq nae, aqcawq-anr lavcawv-eu jeq lor ngeur nar, aqcawq lof-aer daefnya larni ngar jir laejae ma laer ความอิจฉาประเภทที่สอง คือประเภทที่ดีนะ ก็คือเมื่อเราเห็นคนหนึ่งที่ได้ดี เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มันจะเป็นสิ่งที่ผลักดันเราให้ ยังไงครับ ถ้าเกิดคนที่ขี้เกียจก็จะขยันมากขึ้น คนที่ไม่อยากทำงานก็อยากจะทำงานมากขึ้น เพื่อจะเป็นและอยากมีอย่างคนอื่นเขา นี่คือความอิจฉาแบบที่ดี Iqnan aqdui ha-euq daefzir-anr aqgeu jeq javluf nya. Yawmuiq jeq lor, yawdoer jeq lor. Iqnan aqdui ha-euq gharduq tafler-awr nae, garkawv smq kawv-awr lawr, tiqkawv lof ghaq yur-eu laer, laeqhmq nae lar-euq ma-awr lawq. Hawjeq, Bawrtsanq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 1 le 16 gharduq, aqdui ha garkawv smq kawv tiqkawv lof dzawgeuf kar-eu ardanqbae kawv nga, nga maeqnan-aer cawsher. Miqlirya hawr-eu Aqloq-aer sher. Yawqha nav tiqkawv lof-aer, Miqlirya hawr-eu Aqloq, Morseq-anr myavnav-eu, Morseq-anr myavnav, มิเรียมและอาโรนอิจฉาโมเสส Bawrtsanq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 1 hawr-eu 2-anr garkawv hmq mawrlar-eu mae. Mrshawq gharduq, miqnmr Jarlif heu bi gui-euq ma-awr lawq. Jarlif heu gharduq nga maeqnan-aer cawsher iq nyi-eu, Kursav tsawrjeuq-aer sher. Zaqmiqzaq-anr Morseq sheuq-euq mirnae, Miqlirya hawr-eu Aqloq, aqnyaf aqyawf-anr iqbax taq-euq mae. Aqyawfnyaf aer-eu, Morseq-anr taef-aer ghoe-awr Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq taq lor. Nganyaf-anr ghoe-awr dawq maqngaeq-a lor laer aqyawfnyaf aer-eu mae. Aqyawfnyaf khoerlof-aer aer gar Sanqpaq Miqyaer yagaq-euq mae. Nymr taq-iq pawqgeur nae bi nar nya-awr lawq. ในพระธรรมกันดารวิถี บทที่ 12 ข้อ 1 ข้อ 2 ได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับ ต่อมามิเรียมกับอาโรนพูดต่อต้านโมเสสในเรื่องที่ท่านแต่งงานกับชาวคูช เพราะโมเสสได้แต่งงานกับหญิงชาวคูชคนหนึ่ง เขาทั้งสองกล่าวว่า พระยาห์เวห์ตรัสผ่านโมเสสคนเดียวเท่านั้นหรือ พระองค์ไม่ตรัสผ่าน เราบ้างหรือ พระยาห์เวห์ทรงได้ยิน Arnan aryamq heu lafkhoer-awr lawr, Miqlirya hawr-eu Aqloq, Morseq-eu ardov hawr-eu Morseq aqyuif heu nyiq ghaq, uqshoe ardanqbae ngae ngar garkawv yawnymr nymr laer ja dzeur-euq ma-awr lawr. Marmar dir nar, Morseq-anr iqbax taq-eu nuima dovlar-euq heu-aq, Morseq-eu maernmr heu nyiq ghaq, Morseq lof-aer sheuqghae mawf-eu nuima anr-awr nae, Morseq-anr iqbax taq-euq jeq garkawv dovlar-euq nga laer mawf la. Awrlawq, aqdui ha laer doeni hawjir-euq na lawq. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer jir ni, Miqlirya hawr-eu Aqloq, aqnyaf dov yaq aqnyaf maernmr jae-aer anrluf-eu paq. Iqnan aqdui ha paqpawr-eu Kalizaq-eu armur-euq lafkhoer aqyuif jawr-a. Awrlawq, sheuqghae-eu deuq, saqlaq maqaer, กรรมการ deuq maqaer, iqnan aqdui ha pu-euq lafkhoer, awrlawq, ผู้ช่วย jawr, พ่อหลวง jawr, nar อบต. jawr. Iqnan aqdui ha-euq ตำบล-euq lafkhoer กำนัน jawr nga. นายก อบต. jawr nga. Aqduimaf-anr hawlanr, aqduimaf-anr hawshaq-eu. Aerkhawf ni ngar khoerdeuq maqle keuv. Iqnan aqdui ha-euq Kalizaq mirnae Kalizaq armur-euq lafkhoer garkawv ja nar-euq ma-awr lawq. Iqnan aqdui ha-euq Kalizaq-eu armur-euq lafkhoer mirnan-euq nan, ngaq-euq saqlaq ma aryuif tiq ghaq nae dawq ja laer ja jawr nya. Saqlaq, ngaq-anr aer geu nga lawq. Saqlaq, aqyawf aqnyir guiqlanq shar luf-a le laer aernaeq-euq nya. Heugar uqtaf pafpawr-eu pu-anr maqjawr ni yawqgar yawqjawr paryer-eu laer guiqlanq shar aryamq lafkhoer laeqhmq luf-a le laer lawq. Nar, tiqjeq dzaq-anr par ja-euq nar, awrlawq, aqdui ha-euq pu-eu lafkhoer sheuqghae-eu ghaq tiq ghaq-iq maqjawr lar-euq nar, nganyaf tiq ghaq tiq gar laer khawf ni jawr nae, Miqyaer-euq gar yamr-eu jeq ngaq laer heulof-aer ja sawr ja sawr-aer uicuiv aqnav-eu lof khoeq manr-euq lawq-aer yaeq nya. Nar, aryuif, aqyawf dawq ngaeqcawq luf khoerghaq haeq laer aer-eu gaq lar nya. Tov-aer saqngaeq ngaejawr gar lawr, yawmuiq mir-a laer. Aerkhawf ni, aryuif-eu tiqjeq khanqlanr-eu nar laer aernaeq nya. Aryuif tiqjeq khanqlanr-eu nar, nawnyaf tiq ghaq tiq gar jawr nae Miqyaer gar mr-eu nar, saqlaq-anr khanqlanr nya laer nae, aqjeq mirnae laer-euq nar, awrlawq, tiq ghaq tiq gar jawr-eu mirnae, Kalizaq armur-euq lafkhoer teu-aq, Kalizaq armur-euq lafkhoer teu-aq, yanr paq-aer-eu ghawqmya jeq-aer kawv ja nga laer laf. Khoer-euq lafkhoer aqli aqbur garkawv, awrlawq, saqlaq tiq ghaq taef-aer par jawr, nawr tiq ghaq taef-aer par jawr-eu nar, oeq jeq ma jeq ngar ghaq nar yawqgar yawqjawr ir-eu mirnae, yaqmiq aqbur-euq garkawv teu mr bae ciqya yanr-eu paq jeq nga-iq laer lawq. Nar, tiqjeq dzaq-anr aer-euq nar, ngaq-euq saqlaq ma nar, awrlawq, aqnyir cuv, heujeq ngaq-euq saqlaq nar nuima taq coer ma, nuima taq coer mir-a tov-aer aernaeq-iq mir-a. Aerkhawf ni, awrlawq, aryuif aqjox aer-eu nya laer nar, nawq-euq saqlaq-anr nawr nuima taq coer taef-a, aqdui ha jir nyi lar. Aerkhawf ni, nawq-euq saqlaq sheuqghae ir-eu Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-eu zaqmiq aqbur khoerdeuq-anr nawr nuima taq nya ma laq ma-ir laer narhaq-iq nya le-awr lawq. Iqnan aqyuif aqnyir-or, tiqjeq dzaq ngae nar, ngamaf Miqyaer gar mr-eu saqlaq deuq-eu lafkhoer nar, yanr-eu khoer ghawqmya jeq-eu, yayanr paq-aer ghae jeq garkawv javluf mir-a, awrlawq. Khoer-euq lafkhoer tiq hmq nar, awrlawq, aryuif khanqlanr jae aqbur aqli-euq garkawv. Aerkhawf ni khoer-euq lafkhoer maqle keuv-aer, awrlawq, iqnan aqdui ha-euq Kalizaq-eu armur-euq lafkhoer, Kalizaq deuq-anr Kalizaq deuq tiq ghaq tiq nav, miqlir yaq hawr-eu aqloq-eu nuima teu piluf-a le. Morseq-anr aryaq taeka-awr, yawqha ghaq sheuqghae-eu ghaq geufler mawf-eu, awrlawq. Teu aqnyaf maernmr teu, Morseq-euq ardov hawr Morseq aryuif teu de, aqyawf-euq aqnyir-anr puiq-awr muir-eu nuima, myavnav-eu nuima teu siq anr ler-awr nae, awrlawq, aqyawf aryaq khoer taeka-awr nae, aqyawf aqnyaf ghaq Morseq-euq gharduq gar mr dan ler mawf-a nar, sheuqghae ghaq geufler mawf-a. Aqgar nae siqlar nga laer nar, awrlawq, aqgar nae siqlar nga laer nar, Morseq jawrgar le-awr nae, Miqyaer dawq ngaeqcawq-eu teu nawq-anr taef ngaeqcawq-a laf teu, Miqyaer nawq-anr taef yawq-a laf teu, ngaq ha nae maqngaeqcawq-a laf, ngaq ha-anr maqyawq-a laf teu, arjeq-iq Miqyaer teu, aqnyaf maernmr dawq lof ngaeqcawq le gar siqlar taef. Aqyuif aqnyir-or. Garkawv gharduq nar aqduimaf guicaf-iq nar de, Miqyaer tiqpov taef oeka-awr, Miqyaer tiqpov taef oeka-awr nae aqyawf ha nae dawq ngaeqcawq le-euq mae. Aqjox ngaeqcawq le-euq nga aernar, ngaq-euq gar mr-eu tsawrhaq-aq, ngar tser le laer aernaeq. Ngaq-euq gar mr tsawrhaq-aq, ngar tsaqtsov le laer. Ngaq-euq gar mr tsawrhaq-aq, ngaq nae maqtser, ngaq nae maqtsaqtsov-euq nar, Miqyaer gar maqmr nya. Iqnan, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, saqlaq-eu garjav, Kalizaq-euq garjav, aqyuif aqtsu-euq garjav-eu mae. Iqnan aqduimaf aqgeu tu aqgeu jeq-eu aryaq, aqgeu jeq-eu artiv jawr law hawr khawf nae yaqnyir de ghaq bif mawf mir-a. Myavnav-eu nuima teusiq anrlar-awr nae, yawqha-euq saqlaq-anr taeka, yawqha-euq garma ka Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq maqngeur nar, aqdui ha-euq Kalizaq-eu armur-euq lafkhoer Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu nuima teusiq taqbi anr. Aqmeq ma yaqnyir-or, aqdui ha-euq nuima-anr taqbi anrlar, aqdui ha-euq daefzir-anr nae taqbi daeflar. Taiq-eu dawqdaq tiqdawq jav-awr lawq. มือไม่พาย เอาเท้าราน้ำ laer. Dawqdaq hawr-euq nar yawjeq majeq ja taq. Aqdui ha lawq-anr jeq ngae lawr lawq, darlav nae yakawv mae lawr lawq. Jeq haw jawr ma, jeq haw jawr ma, lawq-anr jeq ler haw tsawrhaq jawr ma. Ngar jeq haw-iq de-awr lawq, ba-awr jeq lawr, daqo paw daqo jawr ngae dawqdae gharduq tiqgar aqnav-awr jeq lawq teu bi jeq-awr nae-euq darlav khoer nae laer kawv kawv-aer, darlav khoer aqdui ha ma, darlav khoer nae maqkawv tsaq nya nar jir ni tiqpaw taef-aer ir-a khoer lawr lawq. Awr jeq darlav kawv-eu heu paw tiqpov kawv nar, heu paw tiqpov laer ya kawv-a teu. Tiqpaw laer taef kawv nar laer tiqgar maqir ni laer lawr lawr jawr-a teu. Lawq-anr jeq-eu teu lawr. Nar dawqdaq hawr-euq nar-awr lawq, nyiq ghaq nga. Nyiq ghaq jir nae ja ngar, tiq ghaq darlav kawv nga. Tiq ghaq aqkuir nae paeka paeka heughaq-anr bae heujeq heujeq darlav nae kawv gar maqbi ir ganr ni maqbi ir ni lavnaq-eu lavcoeq-eu ghaq. Heughaq nar maeqhu paw ir mawf nga. Heughaq nar aqkuir baebae-aer heugar-eu paw-aer-euq-awr lawq. Heughaq darlav kawv gar lavcoeq-eu aqjeq laer aer mawf-a laer-eu nae, tiqjeq maqmr maqsar gar aqcawq mr gar lavcoeq-eu ghaq laer aer nga dawqtsuif nar lawr-iq. Yawqha ghaq aqlaf maqkeuv gar ghaq bif-eu maqngeur. Oerjeq laer-euq mqmq aqma-aer tor tor-aer-awr lawq, mrmr-aer jawr-eu deuq-anr bae ghaq bif-awr bi mr ganr le-eu maqngeur. Mrmr-aer jawr-eu deuq-anr bae aqjox-aer nae kawv pyav nya, aqjox-aer nae lavcoeq nya, aqjox-aer nae nuima lavnar banya paq nga laer. Iqnan aqdui ha-euq Kalizaq armur lafkhoer tsawrhaq-eu deuq jawr mae-a? Jawr mae-awr lawq. Miqliryaq hawr-eu mawr Aqloq, aqnyaf dov yaq heulof-aer tsawrhaq nga. Yawqha aqnyir ciqciq nga laer tiqma tiqda baw-eu zaq laer aqjeq-eu poeq lavcoeq-aer ma teu maqma diq-aer lef nar, Miqliryaq hawr Aqloq teu. Maqma aernar yawqha-euq maernmr yawqha tiq maernmr teu-aq, maeqbawq mrmr-aer nuinoeq bif bif-aer ghaq bif bif-aer ngeurdzaeq ngeurdzaeq-aer bi mr ganr lef nmr-aq arnavni guiqlanq pyeuf-eu laer aer ma teu. Morseq heugar heu ngae nan ngar noeqsaf-ir-eu la-awr lawq. Morseq aqyawf-euq nuima lafkhoer arnavni nar-eu maqsiq. Morseq aqyawf nuima arnavni cawv-euq law maqsiq. Aqjeq mirnae aqyawf nyae-awq, aqyawf-euq maernmr, aqyawf-euq aryuif, aqyawf-euq ardov, aqyawf Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq naeq-euq mirnae. Aqdui ha lawnmr law-iq nyae-awr lawq. Yawqha nuima taq-euq bawgawq, yawqha nuima taq-euq Kalizaq, yawqha nuima taq-euq aqyuif aqnyir, yawqha nuima taq-euq maernmr, Aqloq hawr-eu Miqliryaq, aqnyaf iqyaq jae-aer heulof-aer dawq ngaeqcawq lar lawnmr-aq, arlu ghaq arnavni baq-ir lawnmr siq-awr lawq. Khoermirnae iqnan aqdui ha-anr bae ghaq bif ma-awr lawq. Myavnav-eu nuima heusiq Miqyaer-euq dawq nae lavsav-awr lavbyov kar-eu. Nyiq dawq iqdawq ngaq maeqnaeq-aer teuseq, Morseq nuima nanqyuni taq-euq aer-eu ประการที่สองคือโมเสสถ่อมใจนะ Bawrtsanq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 3 nae yaeq garkawv hmq mawr la. Aerkhawf ni jarlif tiqdeuv taef guini bi narhaq nya-awr lawq. Jarlif lafkhoer laer aertaq yaeq nya deuvyaq 3 bae de. Morseq-aq nuima nanqyuni ghae-awr mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf lafkhoer aqcawq navmaqtser nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae laer aertaq. Aqtaq pawgui bi narhaq nya. โมเสสเป็นคนที่ถ่อมใจยิ่งกว่าคนทั้งหมดบนแผ่นดินโลก Morseq aqnyaf-eu yaqyaq-euq dawq heulof ngaeqcawq lar ngae, dawqpyaer pyaer khof maqmawr lar tiqgar-iq, aqyawf nuima nanqyuni taq-awr nae-awr lawq, Miqyaer-anr hawtsov taq-awr Morseq zifdan ni jawr-euq mae. Aerkhawf ni, Morseq zifdan ni jawr-eu aryamq khoer lafkhoer Miqyaer aqha smr ghaq-anr dawq ngaeqcawq le-euq mae nar, uqshoe aer-eu lof-aer, Miqliryaq hawr Aqloq, ngaq-euq gar mr-aq ngar kur le, ngaq-euq gar mr-aq ngar caer, ngaq-euq gar mr tsawrhaq-anr ngar tsaqtsov le. Yawqhar yawqha tsaq-awr nae Miqyaer gar maqmr nya. Miqyaer gar mr heu navluf, yawqjeq yawgar maqdur nya. Miqyaer gar mr teu-a lawr lawr. Miqyaer nae tsaq maqtsov, Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq maqngeur nar, Miqyaer-euq gar maqmr ganr le nya nya yanya. Aqjeq mirnae aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-euq gar mr teu-aq, nuijeq-euq gar maqdur aer khoer-aq baoq maqyuf mya nya. Paqpawr Kalizaq deuq nawmaf ngaq-aer dawq maqnar haq sawr-aer dawq narhaq-eu le. Ngamaf mrcaw shawr duq mrcaw aqsur-anr nar-aq nar mrcaw laer le. Dawqlof maqngaeq nya. Yawqjeq-eu aryaq bijav-awq ceuqdeuq bovlof gaf nar, nar yawr baw tawv ma, tiqbaoq teu zmq lar. Nawmaf ngaq-anr dawq mq nar-aq nar, khoerjeq-eu jeq maqjanr naeq laer-eu. Aqdui ha maqnar haq geuf nya mae-a nar, maqgeuf nya. เราไม่มีข้อต่อรองใดๆ ทั้งสิ้น ถ้าเราไม่เชื่อฟัง เราก็ไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้ Aerkhawf ni Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq aqduimaf-anr bae lafnoer toeq toeq-eu garlof ngaeqlar-euq nar, geuf nya mir-a laq? Maqgeuf nya. Armaf armur maqle ganr nya. Armaf armur maqhuiq maqmanr lar nya. Or-eu tav or, or-eu tav or, or-eu tav or, or-eu tav or, or-eu maqngeur nar. Aqmeq ma yanyir-or. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu teu teumirnae nuima teu siq maqanr-eu nar, maqmr ganr lef nya laer siqlar tae. Morseq, Morseq, aqnyaf dov yaq, aqyawf nuima taq-awr tiq ur pyeuf-a ma. Aqyawf jawrgar lar-awr nae, Morseq-or, lafnoer toeq-awr nae, nawr Miqyaer-euq dawq mr banq jav nga de. Aqcawq-eu yawqjeq-eu tsawrjeuq sheuq-anr laf taq Miqyaer-euq dawq mr banq ler-euq nga. Hawr, nawr maqmr nya nar irdov-awq. Ngar mr dan naeq-a nya laer aer ler-euq jeq pyeuf nga. Morseq zifdan ni aqyawf-anr Miqyaer kur tersar gaq-euq mirnae, nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-euq ardov aqyawf aryuif nae dawqpyaer maqpyaer-a. Iqnan aqdui ha Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq กรรมการ deuq maqaer, saqlaq deuq maqaer nar, iqnan aqduimaf-euq dui jawrluf Kalizaq tiq ghaq tiq nar Miqyaer-euq gharduq garma kuirtof ciq-awr Miqyaer gharduq tiqjeq-a nar mr le laer nar, aqduimaf-anr lavcoeq lar-eu tsawrhaq jawr mae de. Lavcoeq lar-eu khoer tiqjeq dzaq ngae nar tsawrhaqzaq maqngeur. Iqnan aqdui ha, aqjeq saflar paw-euq hawkhaeq nae saflar paw ya haw paef le-a. Aqyawf nyir-eu Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu tsawrhaq maqngeur-a. Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu tsawrhaq naeq-eu saqdaq. Aqmeq ma yanyir-or. Iqnan aqduimaf-anr bae Miqyaer-euq gar mr gar naeq-eu saqdaq lavcoeq lar mae, naeq-eu saqdaq lavcawv lar mae, naeq-eu saqdaq aqduimaf-anr bae maqbi le ganr ni gheu naq lar-eu mae. Iqnan yawjeq ma-iq ja ngae, liqner heugar-eu ghaq aqduimaf jawrgar lar nae lar-euq nar, liqner ngaeq-eu dawq khoer liqner-euq dawq maqngeur-a khoer, liqner ngaeq-eu dawq khoer naeq-eu dawq-a khoer. Iqnan aqduimaf haeq gar-eu lof-aer yawkawr kawr-aer ya of khof lar. Saflar paw-euq hawkhaeq teu mq yawkawr ya haw khof lar. Nuima nanqyuni taq-awr nae ngeur-eu jeq nar aqdui nar-aq, maqngeur-eu jeq nar aqdui ha janq taeq-awr nae aqyawf gharduq iqbax maqtaq ni guiqlanq ya shar caw mae aqdui ha. Haeq gar teu-awr lawr, Jarlif yawoer-eu lafkhoer de, aqduimaf-anr bae yawdoer janrnaeq lar-eu tsawrhaq aqdui jir yawdoer janrkhof naeq-awq laer aertaq de. Shaqyoeq lavkhaeq-eu tsawrhaq aqduimaf-anr bae shaqyoeq lavkhaeq lar-eu tsawrhaq aqdui jir ni shaqyoeq lavkhaeq naeq-awq laer. Aerkhawf nae iqnyir-or, heu-aq Jarlif yawoer zir, Jarlif yawshuif lafkhoer keuvle-euq nar-awr lawr. Jarlif-anr bae laer aertaq arjeq, Lormav sanqbof deuvma 12 deuv yaq 19-anr bae-awr lawr. Aqdui ha-anr puiq-awr muir-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr aqdui ha maqmr khof maqjanr khof naeq ni Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq. Miqyaer aqyawf-aer, nawmaf-anr puiq-awr muir-eu tsawrhaq-anr mr khof naeq-eu janr khof naeq-eu ghaq ngar ma. Aqmeq ma yanyir-or. Khoermirnae iqnan aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq, awrlawr nawr aqgeu jeq maqkaq, pyurdaq dawv-eu maqkaq, ciqbymr tiqbymr mr maqkaq, Kalizaq mur lafkhoer awrlawr aqduimaf uqduq nymr yapyawr jav-eu maqkaq, ห้องน้ำ ciq-eu deuq maqkaq, aryaev dawv-eu deuq maqkaq, aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer-euq gar tafler-eu jeq teu Miqyaer-euq gar pyeuf-eu taef mae. Nar aqduimaf-euq gar lof mr ngae aqduimaf-anr bae tiq ghaq tiq nar myavnav-awr lavcoeq lar-eu tsawrhaq jawr-a. Khoerdeuq-anr aqdui ha ya hawdzeur. Ar, Miqyaer garkawv maqsiq nya lar mir-aer nga teughaq. Ar, aqyawf-euq cuiv maqnoeq keuv nya mir-aer nga teughaq. Ghawqshaq gaq-eu jeq, aqdui ha janr khof paq-aer ghae-eu jeq nar, nuima paer-awr janr khof mawf-eu nga laer-aq, maqjanr khof ni Miqyaer-anr anaeq kar-euq. Miqyaer-anr anaeq nar, aqyawf janr khof-eu ghaq ma laer aqduimaf-anr Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Haeq gar teu-awr jeq-awr lawr, Lormav sanqbof deuvma 12 deuv yaq 21-anr bae aqduimaf par gui caf-euq nar, Jarlif lafkhoer laer aertaq yaeq nya. Ngaq maeqnaeq aer sher yaer jeq Jarlif gharduq, yawhaiq jeq nae aer sher. Tiqpov siq yawhaiq jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqler. Aerkhawf, yawmuiq jeq mr-awr yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Taiq paw gui bi nar nya. ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 21 พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้ครับ อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี Yawhaiq jeq-anr yawhaiq jeq nae maqghaqler nya. Yawhaiq jeq maqngeur nar yawdoer jeq-anr yawmuiq jeq nae taef ghaqler nya-eu mae. Aqmeq ma yawnyir-euq. Haeq gar teu-awr jeq, iqnan aqdui ha Kalizaq-eu lafkhoer nar de, aqcawq aqdui ha-anr tiqjeq-aq nav nuima lar nar, aqduimaf-anr yawdoer jeq janrnaeq lar nae aqdui ha mrkhof-eu tsawrhaq khoer, awrlawq, aqdui ha mrkhof naeq-eu tsawrhaq, janrkhof naeq ma laer noeq-awr janrkhof naeq-eu tsawrhaq maqghaqler-eu ghaq laer sawr nga. คือคนที่เอาคืนคือเป็นผู้แพ้ Maqjanr khof ni, maqmr khof naeq ni, aqdui ha-anr diq-a nar aqdui ha maqdiq khof naeq-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqler-eu ghaq laer sawr nga. คนที่ยอมคือผู้ชนะ Iqnan aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer daef ma laer nar, haeq garkawv, hawrjeq garkawv-eu ma. Yawdoer jeq keuvle ngae, aqdui ha-anr bae aqcawq yawdoer jeq mrnaeq lar-awr, yawdoer jeq aqdui ha-eu daefzir lafkhoer mr keuvlar ngae awrlawq, Jarlif lafkhoer jeq laer Lormav sanqbof 12 deuv 21-anr, yawmuiq jeq nae ghaqler-awq, yawmuiq jeq mrnaeq-awr ghaqler-awq. Khoermirnae iqnan aqduimaf-anr bae ghaq bif ma. ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้า คนที่เอาคืนไม่ใช่ผู้ชนะนะ แต่คนที่เอาคืนคือเป็นคนที่กลายเป็นผู้แพ้ และคนที่ยอมที่จะไม่เอาคืน นั่นคือเป็นผู้ชนะในสายพระเนตรของพระเจ้า Dawqdaq-eu sanqbof 22 deuv yaq 4-anr laer Jarlif lafkhoer laer aertaq, ngar gui bi narhaq nya. Nuima nanqyuni anr-awr, Yahweh Miqyaer-anr guv-eu-aq, daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Taiq paw gui bi narhaq nya de. บำเหน็จของความถ่อมตัว และความยำเกรงพระยาห์เวห์คือความมั่งคั่ง เกียรติ และชีวิต Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha nuima nanqyuni anr-awr, aqcawq aqduimaf-anr bae yawdoer jeq janrlar ngae aqdui ha yawdoer jeq maqjanr khof naeq ni, nuima nanqyuni ghae jeq nae ghaqler-euq tsawrhaq, Jarlif lafkhoer jeq laer aer-a laer, Yahweh hawrjeq-e daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-eu hawr-eu smrmuiq muiq-eu guiqlanq-anr aqsur aqbif ma aer-a, Miqyaer. Aerkhawf ni aqdui ha janr khof naeq-euq nar, mr khof naeq-euq nar, cae khof naeq-euq nar, ter khof naeq-euq nar, mr khof-eu tsawrhaq mirnae nuima nanqyuni ghae tsawrhaq laer sawr mae. Ma, nuima nanqyuni ghae tsawrhaq mqpar pyeuf nar heu Miqyaer guiqlanq mqpar za nya-eu mae. Aqgeu jeq maqkaq, aqduimaf Miqyaer dawqkawq narhaq-awr nae, or of-awr narhaq-awr mrcaw-eu tsawrhaq, aqgeu jeq garkawv maqkaq, yawf ngaef-aer maqsmr-a. Miqyaer aqduimaf-anr bae tiqjeq dzaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Aqmeq ma, aqyuif aqnyir-or. Arsaq saq-aer smq kawv tiqkawv, myavnav-eu mirnae yarkhaq bidar-euq laer aer sher. Tiqpov siq, myavnav-eu mirnae yarkhaq bidar-eu. ประการที่สามคือ ลงโทษคนที่อิจฉา Bawrtsanq sanqbof deuvma 12 deuq yaq 9-aer nae 16-anr garkawv hmq mawrlar. Aerkhawf ni jarlif nyiq deuq taef guir nae bi narhaq nya-awr lawr. Jarlif lafkhoer laer aertaq yaf nya, deuq yaq 9 hawr 10-anr khoernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf-anr nuima paer-awr ghofdav ler-euq mae. Deuq yaq 10-anr de, saeqghawv khoertav jav-eu mqdmr ghofdav ler ngae, Mirliqyaq-euq ghawrmawr-anr nyawq nar byan-awr, ngaer lof-aer pyurdeuqni pyeuflar-euq mae. Mirliqyaq-anr aqloq hawngae nyawq nar byan taq-awr yamawr-euq mae. ในกันดารวิถี บทที่ 12 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า พระยาห์เวห์ทรงกริ้วเขาทั้งสอง แล้วก็เสด็จไป เมื่อเมฆลอยพ้นเต็นท์ไปแล้ว ดูสิ มิเรียมก็เป็นโรคเรื้อนขาวเหมือนหิมะ อาโรนหันไปดูมิเรียม และนี่แน่ะ นางเป็นโรคเรื้อน Aqha smr ghaq saqpar saeqghawv lafkhoer jawr, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq ngaeqcawq jawr ngae, Miqyaer aqloq hawr Mirliqyaq-anr nuima paer-a. Aqjeq mirnae, Morseq-anr myavnav-awr puiq-awr muir-eu nuima javluf-eu mae. Tiqpov taef nuima paer nae Miqyaer ghofdav ler-a. Miqyaer ghofdav ler sawr-euq nar, Mirliqyaq aqyawf-euq mawrdo tiqdov, mawrdo dovlawrni awrlawr nyawq nar ler-euq mae nar. Mawrdo pyurdeuqni awrlawr, ngaer jeq pyurdeuqni pyeuf-aer nae nyawq nar-eu mae laer aertaq. Nar, aqloq awrlawr, Mirliqyaq-eu lof-aer nyawq nar gar yamawr ngae aqyawf jircoq guf-ir-aq nar, aqghoe, aqjeq laer ghae-aq ler teu, aqghoe, Miqyaer yarkhaq dar nga, aqghoe, Miqyaer aqyawf janrkhof shaw nga, aqyawf-anr jirni keuvle gar guf-a nar, aqloq-aq, aqyawf-anr jir nyawq teunav gar guf-a. Mirnae yawkawr-aer mir, aqyawf aqnyir Morseq-anr tanqsar-aer nar, Morseq-or, ngaq har duq guiqlanq sharcaw naeq-aq sher, ngaq-anr maqbi keuvle ni. Iqnan, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqyuif aqnyir de, puiq-awr muir-eu nuima, myavnav-eu nuima, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr lavcoeq lavcawv-eu nuima, teusiq anr-eu tsawrhaq, nawr maqkaq ngar maqkaq. Morseq jeq-aer nuima nanqyuni taq-awr, maqmr khofnaeq, maqngaeq khofnaeq, maqjanr khofnaeq ni daefnya janrnya-euq nar, mr khof-eu ghaq, janr khofnaeq-eu ghaq Miqyaer ma laer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf tiqjeq dzaq-anr bikeuv-ir mae, janr khofnaeq mae. Aqmeq. Aqmeq ma yanyir-or. Mirliqyaq hawr-eu aqloq aqnyaf dov yaq-anr hawsher. Morseq dawq tiqdawq-ir maqpyaer khofnaeq ni ciqcursav ni jawr-aq de. Nar-eu tu Mirliqyaq-anr nyawq nar ler-euq khoer aqsur ghaq nae janr-aq laer-a. Miqyaer, ngar Morseq lawnmr-aq, yawqha-euq maernmr aqyawf-anr puiq-awr muir-eu nuima anr nae aqyawf-anr bae dawqdoer ngaeqlar-eu mirnae, Morseq jeq-aer nuima teunav navnmr maqmuiq nya luf nya nga. Aqloq, Morseq-anr tanqsar-ir-awr guiqlanq shar caw naeq-a sher laer tanqsar-ir ngae, Morseq tiqjeq maqaer ni guiqlanq shar caw naeq-a. Ngar ngeur lawnmr-aq, tiqkhaeq bijawr siq laer aer ma teu-aq, tiqkhaeq dur bi shaq siq laer. Aerkhawf, Morseq nuima nanqyuni ghae-eu nuima anr-eu mirnae, awrlaw, ghawqshaq gaq-eu nuima, tiqpov taev tav laer iqbaq sar pyaeqnaeq-euq mae. Siqnan yajawr-euq taef-a nar, Mirliqyaq. Iqnan, aqdui-euq daefzir lafkhoer, awrlaw, aqcawq ngaeqdoer aerdoer myavnav-eu aqdui lavcoeq lar ngae, nawr ngar mrluf-eu jeq teu Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq mae laer siqduq-awr nae mr-euq nar, taqguv-eu yanyir-awr, taqnaqler taqbyaer zifdan ni mr davle-awq. Lormav sanqbof lafkhoer laer aertaq, Miqyaer ngaq-euq nae jawr-euq nar, aqsurghaq ngaq-anr lavcoeq nya-eu, aqsurghaq ngaq-anr ghaqler-eu. Aqmeq ma yanyir-or. ถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา ใครจะขัดขวางเราได้ Iqnan, ngar-eu tu jawr-eu teu, iqnan aqdui ha-euq paqpawr Kalizaq mur lafkhoer 100 ghaq jeq-anr bae hawsav-eu heu, Awrlaw, ngar ngaq-euq nuima geuf-awr, ngar aqdui ha-euq Kalizaq deuq nae nyiq nyir nyaq nyar manr-eu gar, hangeur gar caw jar, hangeur gar cantae lawnmr-aq, iqnan ngar Miqyaer gar mr teu, iqnan ngar pyeuf-eu jeq-aer laqkhaq caer tavni Miqyaer gar maqmr nya nga. Aerkhawf ni, ngar yawqhar yawqha tiqjeq saqtiq taq-eu khoernar, tsawrhaq 10 ghaq nar 10 jeq noeq, tsawrhaq 10 ghaq nar 10 jeq noeq-eu mirnae, 10 ghaq-euq nuinoeq 10 ghaq nuima-anr ngar maq lavtsaq jir nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-euq teuhmq-anr geuf ma laer, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq nar geuf ma laer noeqtsov taq-awr nae jawrluf-eu mir-aer, iqnan Miqyaer gar mr teu laqkhaq caer nuisar of lafkhoer mrnya-iq nga. Nawr jir ni tiqkawv mae nar, aqdui jir tiqkawv mae. Awrlaw, aqdui ha-euq Kalizaq mur lafkhoer arghoeq aryar ghaq jawrgar-aq, nuima maq lavtsaq jir nya. Nawr yawmuiq jeq janr khawf, nawq-anr myavnav-eu tiqdeuq jawr-eu mirnae, nawr Miqyaer gar maqbi mrni, nawr yawmuiq jeq maqbi mrni, lavcoeq-eu laer aqduimaf-anr tiqjeq dzaq-anr nae ghaq pyawq yawqyawr aqduimaf-anr bae ngaeqlar-eu tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf ni, ngar aqduimaf-anr bae ghaq bifmawf-eu, nawr mr-eu jeq khoer, ngar mr-eu jeq khoer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer noeq nar, zifdan ni mr davlef kar-eu. Aqmeq ma yanyir-or. Ngaq maeqnaeq-aer shawrshuir mar-iq zifdan ni mr davlef ma-aer sher. Aerteu nav taef-aq leughaq khav-eu teu nawmaf beu. Yawkhav yawkhav tiqpov siqtuv nar, ngar zifdan ni mr davlef ma-aer sher. Aqli deuq ghaq khav jeq ya taq, aqli deuq aqbur jeq-aer maqmyaq le taq. Aqmeq ma yanyir-or, zifdan ni mr davlef kar-eu. Iqnan aqduimaf mr-eu shar-eu heu-aq, aqdui-euq khanqsaer bidov lar mr maqngeur. Iqnan aqdui ha mr-eu shar-eu teu-aq, aqdui-euq gharduq mr maqngeur. Iqnan aqdui ha mr-eu shar-eu teu-aq, Miqyaer-euq gar pyeuf-eu mirnae mr-eu shar-eu taef ma. Aqmeq. Haegar, aqduimaf-anr bae arsaq laer saq mawf nya. Aqcawq-anr myavnav-eu tsawrhaq, aqdui daefzir laqkhaq caer-eu jeq maqya mawr-a. Aqcawq-anr myavnav-eu tsawrhaq, aqcawq-anr guiqlanq maqpyeuf nya. Aqcawq-anr myavnav-eu tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni maqdaef dovlaf nya. Toer mar-iq, narhaq-eu dawq, aqdui ha myavnav-eu nuima teu siq-anr jawr ghaq le nmr. Ardanqbae-eu dawq, aqdui ha yasiq nya-eu tiqjeq-aq, myavnav-eu teu-aq iqbax, myavnav-eu teu-aq maqmuiq-a, myavnav-eu teu-aq maqtsaq maqdawr-eu jeq garkawv-a. Aqdui ha jeq ter-eu lof ya hawdov nya. Aqdui ha jeq ter-eu lof ya siqnya taef. Aqdui ha myavnav-eu teu maqmuiq-eu jeq laer siqnya-euq nar, maqmuiq-eu jeq-anr aqdui ha maqmr-eu beu nae. Aqmeq ma yanyir-or. Teumaer iqnan aqdui ha myavnav-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, jeq ter-a siqnya nga. การที่เราจะเอาชนะความอิจฉาได้เนี่ย ต้องรู้ก่อนว่าเรื่องความอิจฉาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี Iqnan aqdui ha maqmuiq-eu jeq laer siqnya-euq nar, mr-awq shawr-aq jawr-a nar, tiqghaq maqjawr-a. Maqmuiq-eu jeq laer siqnya-euq nar, aqdui ha maqmr-eu beu nae. Khoermirnae myavnav-eu teu jir ni jeq ter aqdui ha maqmuiq-eu jeq-a laer aqdui ha jeq ter ya siqnya taef. Nyiq kawv tiqkawv nar, arlawq nyiq kawv tiqkawv nar, aqdui ha myavnav-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, Miqyaer-euq ghaq-anr ya ghoe mae. Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf. Miqyaer-or, myavnav heusiq-anr ngaq-anr bi ghoe naeqlaf, ngaq-anr lavsav naeqlaf. Aqdui ha guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-euq nar, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae laer aqduimaf-anr bae ghaq bif ma. Tiqpov ceuq tur naeq-aq sher, guiqlanq shar kar-euq arlawq. Baoq heu ngamaf-euq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Iqnan ngamaf Aqloq, Mirliryaq, Morseq, aqha smq maeq nuir-euq garkawv-anr hawr nae myavnav-eu jeq-eu garkawv ngamaf ghaq ya yur-euq ma.